ہمدا بچارے، فلم انڈسٹری انچو ردوم زورگ ءَ نہ ایں، مئے بجٹ ءِ حوالہ ءَ، بازیں پابندیانی حوالہ ءَ، حالاتانی حوالہ ءَ تو ہستیں، انگہ کار کنگ ءَ، بازیں سنگت کار کنگ ءَ۔ تو ایشانی واسطہ تئی پیغام چوشیں کہ آ چی بکناں، کجام راہ ءَ گچین بکناں، کجام چیزا بکناں کہ کجام کمی ہستیں اور سوج دیگ لوٹے کہ چوش بکناں۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ نوک باہند۔ نوک باہنداں کہ آ کار کنگ لوٹاں۔ تو پیغامے تو مطلب نوکیں مئے فنکاراں تو پیغامے دیگ لوٹے کہ کجام ڈلگتریں چیزے کہ شما بکنتے کہ مطلب انڈسٹری ءِ بہتری ءِ واسطہ و آہانی فلم میکنگ ءِ تو کہ بہتری بیت۔ اچھا، نوک باہندانی واسطہ پیغام ایشیں کہ درستاں چہ پیسر بازیں بیسک کن۔ ما وخے نہ سکے، ما وتی وقت و انچو مئے انسٹیٹیوٹ نیست، ادارہ نیست، ما کسی مئے دور ءَ بنداتی دوری بوتا۔ انگا تک ما چیز چلگا۔ ما گوشی مئے وڑا مکن، بازیں بیسک کن۔ ہرچ کارے کہ کناں بیسک کن۔ یکی کسے اگر کیمرہ مینی گڑا پراپر بیسک کی۔ اگر ڈائریکشن لینا روگ لوٹی، باقاعدہ بیسک کی باید انت۔ کراچی ءَ برو یا دگہ ہرچ جاگہ ہستاں، نیٹ ءِ توکا سرچ بکن، بیسک کی مکمل۔ انو ما کاراں انچو دیم کاراں، مئے توکا کسے آوڑی چیز نیست۔ نو وھدے کہ تو یک کارے کنگ لوٹے، تئی توکا آ چیز علم نہ بیت، تو آ کارا شریں وڑی ءَ کت نہ کنے۔ ایون ایکٹنگ بہ بیت تاکہ یا اے دگہ فیلڈ باں، باید انت نوک باہند ہرچی کہ بیسک کن۔ سکگا چی رند کہ استیں گڑا اسٹارٹ بہ کناں۔ انچو پہ دیم مثلا بلے کیمرہ ءَ بزور و انچو باز انچو پہ دیم بہ بنائیں گڑا مطلب کنے نہ کنے مانا یک ہوں۔ ہمے وڑا کہ چلگا ہیں، ہمے وڑا کہ سکا نوکیں مردم پیداک بی، نوکیں چیز دیما کیتی، نوکیں کستی حوالہ کار کناں، نوکیں بگپ، بگپ ءِ سر کار کناں، شتریں فلم دیما کار آں، اے فیلڈ کسیں دیمروی کا۔ تو ما اینڈ ءَ آخر ءَ ما استاد تئی باز منتواریں تو وت کہ مارا وھد دائیں چو وتی خیالات گوشتاں، ما تئی باز منتواریں توجیل مئے گروپ نیمگا چی، ٹیم نیمگا چی۔ شمئے باز باز منتوار۔ تو گڈی سوال ایشیں استاد، توجیل کہ مئے کار کنگا ایں، ٹیم کار کنگا ایں، اے ما الگ تہاری گوشیں ایشی کہ مطلب یوٹیوب، یعنی یوٹیوب نوکیں توجیل مکمل بزوری کہ تو راج توجیل چہ شروعات ءَ زان چچو تا، مطلب شروعات ءَ شتا توجیل زانے، سنگتاں زانے کار کنگ۔ ایشی حوالہ تے چی خیال ہے؟ مطلب تو چی سوچے ایشی حوالہ؟ توجیل چہ اے کستیں بنداتا NDSA نام سرا کستیں سنگتاں کار تو ما ایشی حصہ بوتگیں درو۔ صحیح۔ ما کسے توجیل ہماری بگے کاروان فلم بنائے تھا، ما کسے NDSA نے چی بنائے تھا توجیل یک باقاعدہ یک ادارہ ہی بوتا، آ ٹیما نظر آباد ءَ سنگت یک جاگہ بوتگاں، اسلم بوتا، اسلم عثمان بوتا، کستی مسعود صابر بوتا، خورشید بوتا، من بوتگاں، یا ایدگہ سنگت بوتگاں۔ اشاں یک سکی مزنیں کارے دستا گپتگا۔ اوئی باقاعدہ کستی میچ بوتگاں، فٹبال ٹورنامنٹ بوتگاں، شپا بلوچی کستی کوہنیں لیب جتوئی بوتا، کپگی بوتا، ایدگہ کستی لیب دیما آورتگا، سپاس کار کتا۔ توجیل ہما NDSA کسیں تسلسل ءَ روگا انت۔ شر کار کنگا انت، شریں سنگتاں، ذہینی سنگتاں، سک شر کار کنگا انت۔ بہرحال مئے کسیں دعا آنی گوں گون انت، ایشی جاری بداراں اے کارا۔